रै बावळी, रै सुणै है के? ओ बावळी, रै कित मरगी? के है? भगवान, के बणा राख्या सै आज खाणे में? किते ना फुलके बणाए, घणा सिर में दर्द हो रह्या सै। के गोळी लाग्गी तेरै? गोळी नै के मैं बॉर्डर पै जा री थी। रै बटोड़े तई जाण म तेरा सिर पाट ले। बॉर्डर पै के जावै थी तू? डॉक्टर नै बुला दे ना एक बार। रै गोळी गाळी ले ले, आराम हो जागा। गोळी ली थी मन्नै, आराम कोनी होया। आराम कोनी होया? फिर तो तेरै सुआ लाणा पड़ैगा। सुआ नी ला देगा मेरै, दूर रख ले अपणी तोप सी नै। बस इतणे में डरगी? डरने के तो मेरी छाती पै और सांप छोड़ैगा। मेरे आळा सांप नी उठैगा तेरे पै। क्यूं, दो मुंह आळा ले रह्या है? मेरे के तो पांच मुंह हैं। बस, इब घणा ना बोलै, सारा गात दुखा दिया तन्नै मेरा। अच्छा जी करै जब मेरी सोड़ सी भर दे सै। क्यूं, के धरण डिग्गी तेरी? अपणी कै मारै के, बगानी कै थोड़ी मारै है। तो अपणी का न्यूं फायदा भी नी ठाया करदे। ठीक सै, ल्याऊं हूं डॉक्टर नै बुला कै। रहण दे बस, कोनी, न्यूए ठीक हो जाएगा। तेरा भी मेरे गला भिड़ाए बिना ठीक नहीं होंदा। घणे बड्डे होगे, कटवाणे पड़ेंगे। रै बावळी, ओ बावळी, रै कित सै? याड़ै सूं, बता के काम सै? बाळ कटवाणे थे। तो मैं काटूंगी बाळ? तेरे पै टमाटर प्याज कोई कटते ना, बाळ के काटैगी? तो मन्नै के काटणा सै? मैं बाळ कटवा कै आऊं ना, इतणै तू लत्ते तारे पाइए। के उल्टी सीधी बकण लाग रह्या, बाबू सुण लेगा। बाबू सुण लेगा तो के बाबू लत्ते तारैगा? लत्ते तो तन्नै तारणे हैं। उल्टी सीधी क्यूं बकण लाग रह्या है, लत्ते लुत्ते तारण की? बावळी, मन्नै लाग्गै तू किमे गलत सोचगी है। हां, के गलत सोचगी? मैं तो छात पै लत्ते सुक्कैं उनकी बात करूं था, तू के सोचगी? मैं तो कुछ और ए समझ गई थी। तू भी ना सारा दिन बेरा ना के तै के सोचे जा है। जा इब हेयर कटिंग करवा आ जाकै। क्यूं, के रिश्ता करवावैगी? एक तो ओटी ना जात्ती, और के ख्वाब लेण लाग रह्या सै। रै तेरे तै पहला घणी ओट राक्खी सैं। बेरा ना सारा दिन कित कित मुंह काळा कराए हांडे जा सै। रै बावळी, ओ बावळी, रै सुण लिया कर एक आध बै तो। के है? देख, कटा आया मैं बाळ और 50 रुपये भी जीत ल्याया। बाळ कटवाण गया था के लोगां की गोज काटण गया था? देख, बाळ भी कटगे, बाळां के बदले 50 रुपये भी मिलगे। क्यूं, बाळ कटवा कै आया के बेच कै आया? तेरे तै कहूं था ना, एक नंबर के बाळ हैं मेरे। देख, बिक्कैंगे, बिकगे ना सोने के भा। जै सोने के भा ए बिकदे तो उस्तरा ए फिरवा आंदा, किमे दो चार पिसे आ जांदे। छात्ती पै भी उस्तरा फिरवा आऊं? रै बावळा, बाळ बेच कै भी कोई अमीर होया करै के? रै सोच तो न्यू री होगी तू। जा, इब जाकै न्हा ले, लत्ते तार दिए। क्यूं, के खंभे पै टांग कै आ री थी? भूल गया, बाळ कटवाणे तै पहला कही थी तन्नै, लत्ते तार दिए। जाऊं सूं, इब न्हांदे नै भी देखैगी के? क्यूं, तेरा कच्छा पाट रह्या सै? पाट रह्या सै, बताइए ना किसे नै। खून पी लिया इसनै मेरा। हे भगवान, राखिए ख्याल म्हारा भी। घणा ना भगवान नै याद करया कर, जे किसे दिन भगवान नै तू याद कर लिया ना, तो लेणे के देणे पड़ जांगे। रै बावळी, क्यूं उल्ट-पुल्ट बोल्लै है? कम तै कम अपणे सिंदूर का तो ख्याल राख ले। मजाक ए तो करूं थी, क्यूं मुंह बणा रह्या सै? जब मन्नै मजाक कर लिया ना, तो भारी पड़ जाएगा। देख कै मजाक करया कर। मजाक करण खातर बही खाता खोलूं के? खोल ले, ऊं भी तू रोटी गिण गिण दे है, बही राखण में के दिक्कत सै? बही राखूंगी तो गेल्यां मुंशी राखणा पड़ैगा। आजा बिठाऊं तन्नै राजू जुने आळी गद्दी पै। काम कर ले जाकै। इब नी मार देगा, पहले भी मार पड़ी सै ऊपर तै। और खा ले दो चार। कती जी तै मारेगा के? हाँ, न्यू कह्या करैं, जहर नै जहर मारया करै। चोट पै चोट लागेगी जब आप ही ठीक हो जागी। मार ले भी। इब के मारूं जब सांप नै फण ठेक लिया। जा ले। रै बावली, उठ ले ना। रै सारी नींद आज ए काढेगी के? उठ ले ना, ओ बावली। के हो गया? क्यों आधी रात नै ठा दी? ठाडी नींद आ री थी। अरै तेरै नींद की पड़ री है, हाड़ै मेरी गेल्या कांड हो लिया, मैं किसे नै मुंह दिखाण जोगा नी रह्या। तेरे मुंह पै के गुमड़े होगे? फेर डर क्यूं रह्या है इतना? अरै बात बताण की कोनी, बावली समझ मेरी फीलिंग। जिब किमे बतावैगा जिबे तो समझूंगी तेरी फीलिंग। अर सिर क्यों पकड़ रह्या है दोनों हाथां तै? और इब इसनै भी पकड़न खातर मजदूर राखूं के? सिर तो अपणे हाथां तै पकड़्या जागा। क्यों, याड़ै के कबूतर बीट करैं? बात बीट आळी कोन्या, मेरी चोटी काट ली चोटी काटण आळां नै। हैं? चोटी काट ली? चोटी है कित तेरै? रै वाए तो काट ली उननै। दिमाग कित जा रह्या तेरा? तेरै चोटी थी कद? रै वाए तो काट ली उननै। जो चोटी नहीं थी तो मेरा, तो वे काट कै के ले गए हैं? होगा किमे जिबे तो काट कै ले जांगे, खामखा बहम हो रह्या तेरै। काट कै जरूर ले गए हैं, चाहे मेरे साळे खेत में तै जवार का भरोटा क्यों नी काट कै लेगे हों। तेरै तो बहम है, अर बहम की कोए दवाई नी होया करती। जो हुन्दी भी होगी ना, तेरे धोरै कोन लवाऊं। पिछले गेड़े बाम लाया था, उल्टे पासे ला दिया। तन्नै बेरा है, चार दिन पाछा जळ्या था मेरा। मन्नै के जाणबूझ कै लाया था, अनजाणे में गलती होगी मेरे पै। अनजाणे में कोई अच्छा काम ना होंदा तेरे पै। ही ही ही, यो ब्याह तेरी गेल्या मेरे पै अनजाणे में ए हो रह्या है। इसतै आच्छा और के तू सुरग नै लूटैगा। हैं, रब नै लूटैगा। है बड़ा स्याणा तेरा बाबू, अपणे घर की आफत मेरे गळा घाल दी। घणा ना बोलै, 1 बज रह्या है, इस टाइम मेरे पै भूत प्रेत भारी होया करै। इस टाइम पै मन्नै भी भूत काढण में स्वाद आया करै है। सो जा अर मन्नै भी सोण दे। दिन में के चिणाई पै जा री थी, सारा दिन सूती पड़ी थी। तेरे चोटी आळे भूत नै ठा दी, कमाल की नींद आ री थी मन्नै। ठीक है, चुपचाप सो जा इब। देख याड़ै किसे नै बताइए ना अक मेरी चोटी कटगी, कदे बेइज्जती करवा दे। यो के मान्नै, इसके मन का बहम तो आप्पै जावैगा। पड़्या रहण दे, न तो सो आप पड़कै। यही तो होती पड़ी है। पड़ा डालो। बावली, ओ बावली, रै उठ ले ना, रै उठ ले ना, कुंभकर्ण की माँ। के है? ले यो परणा बांध दे मेरे सिर पै। परणा तो ठीक सै, कफन ना बंधवा लिए। तेरी चालती में तू यो भी कर देगी, कोए भरोसा ना है तेरा। रहण दे, मन्नै कौण सा तेरी पूछड़ पै पा टेक दिया। ठीक पा री हूँ तन्नै मैं शरीफ सी। जाणूं सूं कितनी शरीफ सै तू। उस दिन पड़ोसियां का पनीर खाण की बात कर री थी तू। फेर जै मन्नै घरां ए पनीर मिल जा तो मैं क्यूं किसे कै कासणां मुंह मारती हांडूंगी। गोबर खा ले ना तू। जिसकी आदत हो ना बाहर चाखण की, उनै घरां चाहे तू पनीर खुवा ले, वा तो बाहर मुंह मारै ए मारैगी। मेरे तरेड़, मैं के जा सकूं हूँ? मन्नै तेरे तै अलावा आज तक कोए देख्या ही कोनी। घणा पाणी ना मारै, नूणी लाग जागी। क्यों, तेरी नीम में के पाणी बैठग्या? बस बस, घणी डूंघ तक नी जाया करते, चोआ फूट जागा। तेरा तो फूटा फुटाया रवै है, सीमेंट सामेंट लवा ले उसमें, कदे तरेड़ में तरेड़ हो जा। शक्ल देख बावली की, जणु सांग में निकली का रोल करया हो। ना, तू इसा जणू छम्बोले बोलण खातर राख राख्या है। मेरी सासू की, तेरे तै एक काम कह्या था, वो करया नी जांदा। पॉइंट पै पॉइंट मारै है, जणु रामे रांडे का झूठा खाकै आ री हो। मेरै एक बात समझ में ना आई, तू परणा बंधवावै क्यों है? अरै रात बताई तो थी, चोटी कटगी मेरी। फेर वा तो सुपने में कटी थी। अरै चोटी कटी तो थी, चाहे सुपने में कटी हो, चाहे असलियत में, किसे नै बेरा नी लागणा चाहिए, ना इज्जत के गंठे से खिंड जांगे। इबी तेरी इज्जत की प्योद सी पाटी पड़ी है, कौण सा तेरा फूल सा खिल रह्या है। हाँ, पड़वाए पड़वाए राख तू, रुखाळ तो राखती नी। सवारी अपणे सामान की खुद जिम्मेवार होवै है। ओ मेरे सामान, किस किस तै बचाऊं तन्नै? उस टाइम पै यो डायलॉग क्यों नी लिकड़दा तेरे मुंह तै? ना बस कोनी मुंह खुलदा कई बार। क्यों, गुटखा खाया करै? हाँ, ल्याकै देवै ना तू उड़ता पंछी। देख सुण, ठोकणे की नजर तेरे पै। सारे पड़ोसी आडे आडे देखैं तन्नै, एक आंख दबावैं हैं। पर ये आंख दबावैं क्यों हैं? आपणे पड़ोसी काणे हैं के? तन्नै के उनकी आंख बणवाणी है? हाँ, जिस दिन मेरै फंसगे ना, एक तै भी जांदे रहवैंगे, उनकी ट्यूबलाइट सी फोड़ दूंगी। रहण दे, तन्नै पंगा लेण की जरूरत कोन्या, परणा बांध दे, मैं एकला ए भतेरा। ढंगसर बांधिए, कदे चोटी दीख जा। जै मेरी चोटी दीखगी ना, तो तेरी चोटी पाड़ दूंगा। पड़ जा इब। ठीक सै, सोऊं मैं तो, तू जा।